Is bald Weihnachte wieder. Und was heißt das jetzt? Ich frag mich net, ich bin mied, ich bin grad ewe uffgewacht. Ja, wie spät haben wir? Es is, glaub ich, irgendwie Mitte in der Woch, irgendwas mit 22 Uhr fascht. Harry muss um 4 Uhr schon wieder uffstehe, aber der schloft sowieso net. Der auch net. Und ich glaub, mir sind schon wieder irgendwo in Karlsruhe. Und er, bitte, bitte, stopp. Der Schrubber, ne? Also die Hex, ja, wollt ich grad sagen, die steht auf, ich steh auf Trockner. Trockner machen trocken. Die Hex hängt den Scheiß auf, legt's in den Wäschekorb, ich nehm's raus und was is es? Nass. Ja, scheiße. Schmuddelt, das schimmelt. Können wir bitte, Trockner an die Macht. Können wir bitte für den Wäscheleine is völlig für den Arsch. Können wir bitte für den Buhn, ja, wenn man nichts selber macht, genau, Bügeleise kaufen? Ja, oder ein transportabler Trockner. Also es kann doch net sein. Weißt du, mit 9 Volt Anschluss für sein Auto, da wohnt er jetzt eh bald. Der läuft immer verkrumpelt rum, der Buhn. Immer verkrumpelt. Net nur das Gesicht wird verkrumpelt, sondern seine Klamotte. Waschmaschine war die erste Anschaffung. Ja, da ist auch Ja, da musst du aber auch ein bisschen was sagen. Da muss, nee, geh mal, guck mal, die tragen den Bart in der gleichen Länge, die beiden. So, wir sind schon wieder in Karlsruhe, Christoph. Ja. Und wir haben schon wieder irgend so einen Hof und Straßen. Du musst mal kurz winken. Hier, das ist ein guter Fotograf. Echt? Ich bin ein Fotograf von Feinripp, ja. Deswegen muss er auch immer so schwer schleppen. Oh, scheiße. Oh, scheiße. Aber es sieht auf jeden Fall wichtig aus. Also wenn man hier nicht gut abgelichtet wird, alles, was ich kann, habe ich von Thomas gelernt. Klar. Warte mal, Moment kurz. Man sieht so schlecht, wie du rot wirst. Ja, und bin ich jetzt rot? Alles, was ich weiß, weiß ich von der Enterprise. Ja, genau. Die Bilder von Thomas kann man dann bei dir auf der Homepage sehen. Die sind, glaub ich, auch schon bei euch auf dem Kalender eins, ne? Ja, ja, eins. Ne? Eins ist, der Thomas hat nämlich die Post-Production gemacht für den Kalender von 2016. Das ist also, ohne mich wird hier dann nix laufen. Geil. Post-Production. Achso. Ich hab euch schön gemacht. Was heißt denn das auf Deutsch? Nachbearbeitung. Ja, ich hab das gemacht, wo er keinen Bock drauf hatte. Genau. Und euch schön machen ist richtig ab. Ja. Ja, nicht nur hier bei der Schminke, sondern auch, ja, bei der Post-Production. Vielen Dank. Also, das ist geil geworden. Sehr gut. Also, viel Spaß euch. Jo. Ja. Oh, was machst du eigentlich da wieder? Einfach so wahllos rumlaufen. Das, na, das frag ich mich auch. Ist ein Starfotograf. Doktor Udo Walz. Ja. Dumbo! Nee, Bomberpilot war das in der Schule, ne? Hier kann man nur verlieren. Ja. Also der André hat versucht, heute uns halbwegs anschaulich zu machen, ansehbar, ja, ich hab's vergessen, was es war. Wir hatten mal wieder das Thema Kaktus und Rose. Wie mache ich aus dem Kaktus eine Rose? Ja, und? Hat's geklappt? Man sticht sich immer noch. Ja. Das hat einfach keinen Wert. Macht keinen Sinn, aber es hat Spaß gemacht. Wir haben ordentlich gepflegt, mal so 3 Stunden draufgehauen jetzt hier. Und das Ergebnis kann man sich angucken, wahrscheinlich. Gar nicht. Nie. Nie. Gar nicht. Weiß ich nicht. Ist es so schlecht geworden? Das muss wahrscheinlich. Wenn ich was verraten dürfte, ja, wir mussten aufhören, weil der Riesling war knapp. Ah, oh. War schon fast ein bisschen zu viel verraten. Vielleicht müssen wir piepsen. Wir können das ja wegpiepsen. Ja, ja, mal gucken. Vielleicht. Ich finde ja auch, Monchi ist sehr piep.